Ti levu du munnu, scavaddata, fimmina tinta! Signuri mei, mi sta facennu perdiri l'onurabilità, a mia, a Fulippu Turribuli, turribuli di nomu e di fatti. Appoi iu dicu iu, non m'u putevunu diri prima, m'u vinnunu a diri ora, mentri mi truvava ntâ putia, ca m'avu arruvatu a manciari appena appena quattru pezzi di mussi, 12 pezzi di trippa, quattru finocchi, sei caddozzi di sasizza, na vastedda di casa e litru e menzu di vinu. Vinni me cumpari Affiu Nasca e mi dissi ca c'era me figghia Pudda ca stava ballannu cu un giuvinottu ntô fistinu di donna Mara 'a Tignusa. Chissu fussi nenti. Chiddu ca è peggiu, mi dissi ca stava ballannu stu ballu mudennu, comu si chiama, aiutatimi a diri, u tivisti? Benissimu, u tivisti. E abballava di una manera scunnissa. Jisannisi 'a jamma, s'accalava, si jisava e tuttu u pettu ci sguazzariava. Eh, bedda matri! Unu fui e centu addivintai. Mi susii di bottu e curreva pi strata comu un pazzu. E allura mi vinni a junciri u putiaru e mi dissi: "Cumpari Fulippu, o cumpari Fulippu, m'a rati pi cortisia ssa potta quantu ci 'a mpiccicu?" C'ava successu? Ca m'ava mpinciutu a giacca ntâ potta e m'a stava puttannu d'appressu senza addunariminni. Appena arrivai ntâ casa di donna Mara Tignusa, mmiscai na scunnata, spalancai a potta e c'era me figghia ca stava ballannu ssu tivisti. Prima di tuttu ci resi un timpuluni a ddu giovanottu ca u fici vulari dâ finestra comu un razzu. Facitivi cuntu ca ancora u stanu circannu e 'un u trovunu. Poi mi pigghiai na seggia, m'a misi nte manu e fici a straggi di nnuccenti. Facitivi cuntu ca l'autoambulanza fici 13 viaggi. E chissu non mi nteressa. Chiddu ca mi dispiaciu, u sapiti chi fu? Ca c'era na signurina ncinta e du forti spaventu sgravau e fici du gemelli. Ddocu fu ca mi cammai, picchì unu di du gemelli mi dissi: "Cumpari Fulippu, o cumpari Fulippu, cammativi, chi ci vuliti fari, picciotti sunu, jemini a biviri bellu bicchieri di vinu ca ni scurdamu tutti cosi."